Ikanda na nyoti ngiri kali, kaman nyagangara ikubwa iki kadapra, inyomon nyinyado red dian galchin. Igţəli ikedo 2022. Fa iga tata nginengi, ngine ngara tata aler alalengeter nubwa ini nə-gţəli. Kam ne wer ne jad moranga. يعني jad moranga kaman gida alatertau, أو ممكن alatertau muadata شهور السنة, أو the month of the year. Fa ngina ngarata alengetro. Fa ide nenger tigi wadi toro adata agar to كم سنة. ممكن nata agar tene tilmanau. أو nginengi nyomon nyara manau ikubwa, أو ubwa nginengi yikuwar neja, أو ana tata na الليلة شهر شنو أو يوم كم شهر كم. Fa ngina arata alengeter kaman da morang chom. Fa alder alminyater niyo, alengeter wala kendriki. طيب. طيب, nyagi sejongoni, igale indi kuni tuangaten. Kamani, igale nyisi jidi. طبعا nubwa nawajindita, nubwa ini nə-gţəli. Nubwa ini nə-gţəli, أو nubwa ini nə-gţəliang. ممكن adatu شهور السنة. Alga alalengeter. Da nyagi sejongoni شهر 1 kawajintita ubwa kadonda kundurtu. Ubwa kadonda kundurtu. Lau nyagi sejongoni, ubwa kadonda kundurtu, شهر 1. طبعا nubwa ini nadonda nado nakichan. Ubwa kadonda kundurtu ده شهر 1. Fa lengeter ngope شهر 2, عشان ujangar tawata ta شهر 1. إذا tawata ta شهر 1 ata ta ubwa kadonda kundurtu. شهر 2, nagi dina tata ta ubwa kida kale. شهر 2 kawajintita ubwa kida kale. Ubwa kida kale. طيب. شهر 3 kawata ta ubwa kadora. Ubwa kadora. Alga alengeter linge ngororo. لكن di kelle tu igidine ma ubwa konto. Na lengeter kama kana ngari ga ubwa wala ni amulo ngawana ngadna wala ana ngadna. Igi ubwa ki iga panya alengeter labasala faserlo. طيب، إذن شهر 3 kawajintita ubwa kadora. Gal nyo wa jenginti طبعا nubwa nowajintita nubwa ini nə-gţəli أو nubwa ini nə-gţəliang. شهر 1 kawajintita ubwa kadonda kundurtu. شهر 2 ubwa kada kale. شهر 3 ubwa kadora. شهر 4 kawajintita ubwa kada warda. Ubwa kada warda ده شهر 4. شهر 5 kawajintita ubwa kada chiromda. Ubwa kada chiromda. Kada chiromda. شهر 5 kawajintita ubwa kada chiromda. Alga alotar شهر 6, katita ubwa kadwada. شهر 6 kawajintita ubwa kadwada. Alga alotar شهر 7, katita kawajintita ubwa kadalal kinanyo. يعني kinanyo يعني anna lagchan. Lijira laga in wana gchan. شهر 7 kawajintita ubwa kadalal kinanyo. شهر 8 ubwa kadalal kundurtu. شهر 8 kawajintita ubwa kadalal kundurtu. Alga alotar شهر 9. طيب. شهر 9 kawajintita ubwa kadaratnia. شهر 9 kawajintita ubwa kadaratnia. Alga alotar شهر 10. Ikna louru nginengi. طبعا nginengi alga or شهر 10. شهر 10 kawajintita ubwa kadapra. Ubwa kadapra. طيب. شهر 11 kawajintita ubwa kaduta. شهر 11 kawajintita ubwa kaduta. شهر 12 kawajintita ubwa kadonda kinanyo. زي ما iga dana dila ka شهر 1 kawajintita ubwa kadonda kundurtu. لكن شهر 12 يعني kakafinyo dijironda nyomon nyagchan. Ubwa kadonda kinanyo ده شهر 12. شهر 1 ubwa kadonda kundurtu. Fa nubwa ini nə-gţəli أو nubwa ini nə-gţəliang. Ngina ngara talange torlo ngope يعني nginengi. Nyomon nyaro manau ikubwa nginengi. Nyomon nyaro red dian ngelchin, ikubwa iki kadapra. Ikubwa iki kadapra. Alga or شهر 10, ubwa kadapra. Do nyaga wanda jide, يعني kita tata nginengi. Alga or ikubwa iki kadapra, inyomon nyinyedo red dian ngelchin, igţəli ikedo 2000 na 22. 2022. 2022. 2022. 22 يعني. Fa ngina ngara alwar dirlo nalengeter. Ili kaldeto egete ma ubwa iki karan iki شهر 1 iki kawajintita ubwa kadonda kundurtu. Alnondar kana kakawangalanu wala kana ni amulo ngawangana ngatne wala kana ngatne. Alengeter ngope. Fa ngina ngara alengeter nubwa ini nə-gţəli أو nubwa ini nə-gţəliang wala ka kandri. Fa ngina ngapira lo pada jiri dikali tro menteng. Alangeta wala ika kada morang. Fa alangarti.